Hablemos de la llegada del hombre a la Luna. Esto pasó un 20 de julio del año de 1969. Y las primeras palabras que pronunció Neil Armstrong al llegar a la Luna, se los voy a decir en maya. Lela', jump'éel kóom xáak'ab tu beetaj wíinik. Ba'ale', jump'éel nuxi' xáak'ab uti'al tuláakal yóok'ol kaab. Me imagino que muchos sabrán cuál es esta frase. Se los voy a decir en español. Este es un pequeño paso para el hombre, pero un gran paso para la humanidad. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Sin duda, este es un gran paso que dio la humanidad, llegar a la Luna. Pero hoy en día tenemos un reto mucho mayor, cuidar nuestro planeta, porque si no la cuidamos, tal vez solo llegaremos a la Luna. Le ba'al je'el úuch 50 ja'abo'ob paachila', jaaj jump'éel nojba'al tu beetaj wíinik. Ba'ale' te' k'iino'oba' yaan jump'éel meyaj k'a'abéet u beetik, u kaláantik u kuxtal, u kaláantik yóok'ol kaaba', tumen wa ma'e' chéen te'elax ma' u k'uchlo'ob.